समदीर कुन सोबत सक्रे। नेट कयपत वाची कीसेर तोड़सम नेलेंज। मनवल नार बाघापुरा, जिल्ला आदिलाबाद। तारीख मार्च माहना 20, 2024। जग दुनियात कयपत। सिरिया देशना राजधानी दमास्कस दून कर्रुम कही सेनतंग टिकनन पोर्रो मंगलवार नेटी सक्रे पल्वीनेके इजरायल पोर्रोडंग मुटाकने हमला कीता। इद हमलते युद्ध सामग्री ध्वंसम माता, बोरे सायमकी इंजेर सिरिया अधिकार मीडिया सना वेहता। धरतीरी बेय्यन कूब वेल्ले एडकिते तरतर आसेर मंता। जग दुनियाते बेके सूट्टेक तेरी अचनक बर्पिते पिर्क, भूकंपल, सिल्लेते पिर्क मुद्दम वायवले सिल्ले, अचनक केड़पोत्वल, घाटो सिल्वा कर्रु सायवल, अचनक पिर्क वासी उसंग वायवाल इहिन नेन जग दुनियाते बद्दो उंदि देश नग्गा आसेरेन मंता। मुख्यंगा 2023 सालदे उंडे बड़े माता इंजेर ऐक्य राज्य समिति, ऐरासा, वातावरण विभागम विडुदल कीत ताजा निवेदिक वेहता। देशना कयपत। अरुणाचल प्रदेश राष्ट्रमुन पोर्रो चैना मोंडिपट गोष्टिंग आपु सीसेर सिल्ले। अद इलाक तम्म देशनेन मंत इंजेर अद देशनोर रक्षण शाखा अधिकार प्रतिनिधि सीनियर कर्नल झांग शियांगांग इत्तंग गोष्टिंग भारत इसरिन तिरुसिपाता। अरुणाचल राष्ट्रम मा देश नल पाके मायो, अद भारत देशना भागांद। आगा गोष्टिंग वड़कवड़े करल बदले मायो इंजेर चैना ड्रैगन तुन उंडे उंदि जोक भारत स्पष्टम कीता। एलक्शन त गड़बड़ बुधवार तल शुरू आयर। मोदोल विडत ते 22 राष्ट्राल, केंद्र पालित प्रांताल्कने मत्तंग 102 नियोजकवर्गल्कुन वोटक वाटान साटी नोटिफिकेशन वायर। नोटिफिकेशन वानेकेन नामिनेशन येत्वल चालू आयर। राष्ट्रम न कयपत। तेलंगाना गवर्नर, पुदुच्चेरी इंचार्ज लेफ्टिनेंट गवर्नर पदवितुन तमिलिसै सौंदर्य राजन कीत राजीनामा तुन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मु आमोदम कीत। इव रंड न जिम्मेदारी झारखंड तोर गवर्नर सीपी राधाकृष्णन तुन सीत। इव रंड जागने पुनूर गवर्नरक वानल वेरी राधाकृष्णन कार्य निबि कींतोर इंजेर राष्ट्रपति कार्यालयम मंगलवार नेटी विडुदल कीत प्रकटन ते वेहता। जिल्लात कयपत। सोशल मीडिया ते वाटवली पोस्ट कुन पोर्रो निगरान इर्राना, एलक्शन कोड दुन वीड़सी बोरे व्यवहार कीतेके आतुर पोर्रो चट्टपरमैन चर्यल्क मनंतंग इंजेर पालनाधिकारी, जिल्ला एन्निकल अधिकारी राजर्षि शा स्पष्टम कीतोर। 18 साल्क निंतूर जवान कांडीर पेकूर वोटक वाटन साटी तम्म पोर्रोल नमोदु कियान साटी अप्लै कियेना इंजेर स्वीप नोडल अधिकारी सायन्ना इत्तोर। ओपन स्कूल 10 अनि इंटर परीक्षन शेड्यूल विडुदल आता। एप्रिल 25 तारीख नलते मे 2 तारीख वेरी मनंतंग इंजेर डीईओ प्रणीत वेहता। नेट चोकोटन गोष्टी। पुंगार्द सोबत गम्म गम्म गाडी, चोकोट साड़ करीसी संदोय करेमातोन प्रतिभा बच्चोर मकुस्तेक तेरी मकुवल आयो। नेट आरोग्य सूत्रम। रोजी रंड पूटन पल्क गस्सी कियेना। रातनी तित्त हाने गुर्ल कीसी उड़ियेना। सिल्लेते पल्क करब आसी दांतंग। निन्नेत प्रश्न। सिनेमा प्रोजेक्टर दुन बोर करी कीतोर? जवाबु। वुडविल लाधम। नेट प्रश्न। तेलुगुते मोदोल मूकी चित्रम बद? दय कीसी मीकुन करेमातेके मी जवाबुन कामेंट ने वाटट। नेट इतिहास। 1964 नेट दिवोस्ने ईटल राजेंदर पुत्तोर, वेर वर्रोर तेलंगाण राष्ट्र नायकुडु, माजी मंत्री। 1966 नेट दिवोस्ने अल्का याग्निक पुट्टा, अल्का याग्निक सिनेमा ने पाटंग वारंता। 1351 नेट दिवोस्ने मुहम्मद बिन तुगलक सातोर, वेर वर्रोर दिल्ली सुल्तान। 1726 नेट दिवोस्ने सर आइजाक न्यूटन सातोर, वेर गणित, भौतिक, खगोल शास्त्रवेत्तल। 1855 नेट दिवोस्ने जे एस्पिडिन सातोर, वेर जग दुनियतेन मोदोल जोक सिमेंट तयार कीतोर। पोर्टलैंड सिमेंट पेटेंट हक्कुल्कि एत्तोर। 2008 नेट दिवोस्ने शोभन बाबु सातोर, वेर वर्रोर तेलुगु एक्टर। 2010 नेट दिवोस्ने गिरिजा प्रसाद कोइराला सातोर, वेर नेपाल माजी प्रधानमंत्री। नेन जग दुनियते कोट्क पिट्टेन दिवोस। तोड़सम कैलास गुरूजी लिहि कीतल कथ कोट्क पिट्टेन कथ बूड डिस्क्रिप्शन दे वाट्टोन सूडट। नेन सांघिक साधिकारत स्मारक दिवोस। नेन जग दुनियते पेन्नेन दिवोस गिरे किंतेर। नेन जग दुनियते संतोषम ने मनवल दिवोस। नावा कयपत इगेट महच वाटंतोन। नावा बत्ते चुक भूल आतेके मापी कीकीट इंजेर, उंडे उंद जोका मी समदीर कुन सोबत सक्रे वेहचेर मी समदीर्क ना 10 बोट्टन दंडोस मुजेरा। तोड़सम नेलेंज। मनवल नार बाघापुरा, जिल्ला आदिलाबाद।